So guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Right now, Phomching pra moikhan journey start kuri jaise. This is the way to Longwa, the Myanmar border. Myanmar border te kiman dukh pai ase Naga manu khan. Kuntu jaga te grievances ase, public kobole napara la awaz uthabole jaga pura mihin kuri kena bhal pra assist kuri dibo karne, civil society khan karne, public manu khan karne fight kuribo karne enia birai ase de koina etu janai di ase. Moi jun ride enjoy kuri ase, sir yate ase. Ekdom rasta bi bhal ase Myanmar border la na, so apni khan opor te pongja la video khan pongjai dibo. Kot jaga te pongje friends khan pabole hope kuri ase, pai kena aise, support kuribi, eki logote bhal dunia banabo de koi kena viewers khan, moi la family members khan opor te apni khan la prayer madad, apni khan la physical madad, ki line pra hoile bi apni khan bi madad kuri kena moikhan te cooperate kuri dibi de koina moi etu apni khan opor te message pongjai di ase. Etia moikhan kote jai ase, rasta sundor ase, up down ase, dikhai dibo. Guys, this is the way to Longwa. Glass uthai dibo. Moi la views bishi thake na. Longwa pongji bole 7 kilometers. Myanmar border. Moikhan la Myanmar border pongji bole short turning ekta enika. Takhan kinika tate living style ase, etu khan sob na kuri thaka jaga sob kuri dibole bhabna de ase. Short, short turning enika pai ase. Wow, what a view, guys. See, mountain, mountain enika dikhi se koile toh. Sundor dikhi nohoi, sundor, sundor. What a beautiful place. Enika thakibo etia toh pura. Pani giri kena olop fresh fresh jungle khan bi enika dikhi ase. See, purana kheti khan, Longwa khan sai thakishe koile comment kuri dibi, etu kun la kheti ase aro kheti la naam ki thakishe. See, this is a mountain, yeah. Mountain slope khan, are, enika jaga te kiba banaishe koile moja hobo de. I think this is Longwa na? Longwa toh moikhan dikhibo pari ase, tate up jaga te na. Etu green color toh Assam Rifles camp ase. So guys, Longwa, the Myanmar border, age te koa nisna pongji bole time hoi jai ase etia toh. Shalom School, etu toh Myanmar. Shalom School, way to Shalom School, guys. Yate na turn kurna jai ase etia. So guys, finally moikhan Longwa pongja dikhibo pari ase. Welcome you at into Myanmar border, Longwa. Chalo, this is a welcome gate. Etu sabi. Oh. Dong ke opu. Mai mai tai cha? Bro. Mai mai tai cha? Are. Mai mai tai cha? Thank you. Oh, ku asang na wei. Achu da do kem ida media am la la le. Hale rong bu. Ngai la ha ba ki ha ngun ku. La pe na ha ngun ku. Eh, ai ngun na ngun ko ya ku ni. Bro. Ngun ko ma tai bu ta ko ma na nga. Ti kham yang kham sak le sang ta ku sa tai dia chau. Yo. Ku sang nau e chau. Yo, yo. Sang nau. Aja photo ta na lai dam e. Kem ting do nu do bo thang bu ha da ta alai le ta mang wang le ta. Medium photo ham dam go. Kua sang nao nyang bu. Elong ba do, ida ke medium na la bang bu jo. So guys, bura baba logor log pai na khushi ba janai di ase. The old man, tai yate welcome gate te man sob aha manu ke welcome kuribole, na? Etu dikhao karne toh tai khan enia buhi kena pai ase, etu khushi kotha ase koina etu janai di ase. This is necklace. Tat laga aro tattoo mara na, head hunters khan la time de chuna mola ase koina etu bi janai di ase. Nange sang khana kam do ka do inja kem ka ma. Ozan no mai te ja le go sang khana kam do. Mai mai dai buni. Hamu yang matai. Lo. Nang hamu yang matai. Oh, adi mai mai ngo hai ham ngo ya. Uncle khan bi dikhaise toh uncle. Finally, we are in Longwa right now. Welcome gate toh moi dikhai di, the back side de dikhai di ase na. Toh par kurna moikhan bhitor te jai ase. Gari tu ase, moikhan aha laga. Aro etia yate na bura baba ekta, grandpa ekta log paishe. Tattoo pura mari kena na. Etu khan ke sai kena apni khan bi enjoy kurina thakibo na, hope kuri ase. Etia pongjibo main Longwa busti aro Angh la ghor osor te lodge tu ase koi ase. Etu karne tate jai kena bohi kena ki ki kuribole ase process kura la video tu one after another apni khan opor te pongjai dibo de koina janai di ase. Longwa friends khan, kunuba thakise koile ami khan la bosti te punji na ase de koina, etu bi janai di ase. Aru moikhan kina enjoy kuri ase, kina time jai di ase, etu alak updates toh moikhan punjai thakibo koina, etu bi koi di ase. Olop toh thanda ase yate na, hawa. So guys, this is a place like Longwa te punji dia nam de etu la vlog ami khan opor te enia punjai di ase de. So, see, ghor khan de enia banai na enia thake. Aya, morom morom jaga. Aya, I can witness something. Are yaar, mistri khan la ghor bitor dikhibo pari ase. Oh my God. Acha, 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 sir. Excuse me. Etu khan sob toh Longwa para supply kuri thake. Etu kot para ani na bhabna kuri ase, yate hi banai ase. Etia viewers khan kiman manu sai ase, I can assist these things here. Etu ami khan opor te punjai dibo paribo moi. Ami khan he demand thakise koile. Etu khan toh bikai toh na hoba na? Bikabole. Apni banai ase na? Moi banai ase. Oh, mistri toh apni ase? Acha. So guys, this is the one, hey. Are yaar. Sob etu mala khan etu. See, etu kam kura khan laga pura apni khan opor te dikhai di ase. See, aro etu cha kiba kura laga toh see, eman bhal para kiba kuri ase oh, ei. Etu hang kuri na, see. Moja para nai. Guys, apni khan te age te koa nishina, Myanmar border Longwa village, etu tu India under la ase, aru Konyak, yate thaka khan tu Konyak manu khan ase. Apni khan bishi manu para etu tu jani na ase. Etu opor te moi bishi din dikhi na ase, etu la mala khan tu moikhan tu yannan lik koi, Konyak kotha para yannan lik koi kena etu khan tu lagai na ase. Purana time te forefathers khan tu head hunters khan para he by chance tai ekta katise, ekta lagabo, duita katise, duita lagabo, etu la zamina time par kurina jaise. Ketia Christianity hoi jaise. Etu tu etia tu decoration saman karne, auleng karne, moikhan la forefathers khan bi enika lagai na aha la preserve kuribole etia mistri ekta, uncle ekta para etu bonai na, tai bona khan saman dikha time te bishi moikhan appreciate kuri kena khushi pai kena moikhan la history ekta preserve kura ase tu koina etu dikhi paise koina first etu janai di ase. Tai kiman kam kuri ase etu khan pura etu. Please, brother, dikhai dibi, sir. Etu khan sob toh etu bona ase. Etu jaga te tahan bonai ase koi, aru machine khan nohoi, completely hath para aru yate sao, tao, chaku na, etu saman khan apni khan dikhi ase. Equipment toh eku nai. Kile koile niche para he tahan kiman pari ase, bosti manu khan ase. Toh etu tahan kiman pari ase, etu chis para he kora para toh bishi heavy yate tahan la equipment toh nai hoile bi etu para bi tahan eman bhal para preserve kuri ase, moikhan la history etu first te janai di ase. Aru bishi manu Dimapur Kohima te dukan te etu khan kini bole bisari thake. Moi aji koi di ase, Myanmar border Longwa village te punji se koile ekdam rasta osor te ase. Moi age te punji kena etu punji se te koa laga etu welcome gate ekta thaka la osor te dukan ekta gumti ekta thake, etu la back side te etu laga ghor tu ase koina etu uncle tu pai jabo koina etu janai di ase. Anyway, uncle, apni dam olop koi dibo. Etia viewers khan bishi manu sai ase na. So, etu ke iman dam, iman dam wholesale rate te kobo de. To, etu ke, for example, kiman ase etu wala ke? Etu ke 1500 mangi. 1500 na? Hoile bi 1400 ke dibo paribo. Tate etu punji se koile. Yes. Yate punji se koile. Etu tu 3000, 4000 pra etu Dimapur te bikai thaka moi dikhi na aise de, hoile bi etu jaga te Longwa te apni khan punji se koile yate loi lobi 1500, etu bishi less pra bikai ase de, hoile bi bona jaga ase na, etu jaga te tu enai bikabo, tai khan niche bona ase to, tai khan kina nohoi, etu chutu wala ase, etu kiman hobo etu decoration de? Etu 700 ase. 700? Etu 700 ase koi ase. Guys, apni khan confuse nohobo karne janai di ase, alag alag piece ase, pura laga tu nakoi rakhibo, hoile bi etu tu kiman hisab te bikai etu khan? Etu 2000 ke de. 2000 na? Hoi. Wholesale rate ase na? Si, etu 2000 ase. Etia Dimapur te Kohima te alag alag jaga te mon te bika time bi tu bishi bishi mangi na moi dikhi ase de. Etu jaga dur howa pra. Hoile bi etu bona jaga ekta ase koa. Ami khan opor te janai di ase aru craft. Aru etu style bi moi khushi pai na. Ami khan bishi khushi pai etu. Etu kali bisong moi khan la chauka te bi moi etu kuru. Kile koile, joi opor te moi khan etu phonglong koi na moi khan. Moi khan kotha para phonglong koi. Yate kiba chauka bonabo lage. Hoile bi chai bonabo karne phonglong na bonai thakile bi si. Etu ekta loha para, etu iman mistri la ghor ase, ini style lo ini ase, tai ke idea na. So etu duita bi uthai di na disturb nokori na rakhi dibo. Ketia tai cha gorom kori na khabole mon hobo, dukh pai thakise koile, etu duita join koribo, join sor direct. To bishi aram ekta ase, mistri khan. Joi kote ase etu jaga te bohe. Etu jaga opor te ini boho paru, aru saman khan moi kora dikha ekla nohoi. Etu khan saman pura purana khan, forefathers khan la time pra ana la saman pura ase de etu. Sabole bi enia dikhi ase, etu purana cheez ase. Lobole ase koile etu jaga te ahi kena, hey, lobi na, dam komti pai ase, guys. Aji moi laga family members khan nimite apni khan osor te etia te pongji ase. Apni khan bi ahibi uncle la dukan te Tinglem Konyak. Tai la family members ekta ase de koina pongji sabi toh tai aro komti kurina dibo koina apni khan opor te janai di ase. Ahibi lobi, yate bonai ase koina etu janai di ase. Khushi paise uncle, log pai kena na. Etu dukan te manu bishi ahibole moikhan encourage kuri thakibo. Aro heavy lagise program te koile apni ke call kuribo. Etia moi contact number loi na jabo de. So I hope you guys enjoy the show. Ahibi lobi. Hey.